Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, mungga zinghkri pinra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe myihtoi Esaia laika daw kaba 53, kaji 2 hte 3 kaw rawng ai, Chyum daw kaw mahta nna yubak gun kau ai wa ngu ai ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. Kaning rai nme law, Yehowa a shangun ma gaw, shi a man e matsun zawn mung, hkraw hkun ai ga na maku zawn mung, tu prut nga ai, shi gaw gawng shingyan mung, ahpraw nsam mung, tsawm htap ai n rai. Shi hpe yu yang, tsawra mai ai myi man ningja n rawng nga ai. Shi gaw masha ni e shatan nhkan ai hte n kaw n law di ai hkrum nga ai. Yawn hkyen hkrum ai hte nchyi nmu chye ai wa shi rai nga ai. Myi man kayin kau hkrum ai wa zawn shi rai nga nna, shatan nhkan hkrum nga ai. Anhte mung shi hpe hpa n nawn ga ai. Karai yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kung tawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Ya, ndai Chyum laika hpe yu re shaloi, ya dai ni anhte mungkan ting, kabu gara, pyaw hpa lam amyu myu hte Christmas ngu nna jawm tsun ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de shangai chyinghkai sa wa ai. Ndai lam mahkra gaw, ndai Chyum laika hpe yu re shaloi, manu mana pyaw na matu, manu mana rai nna, magam mi hku na tsun ga ngai ngaw, pyaw poi sha sa na matu, mungkan ga de Yesu yu wa n re ngu hpe, ndai mungga hpe yu shaloi mu lu ai. Hpa majaw ngu na tsun a tang ya, myit anhte hti lai wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw ndai zawn re tsinyam tsindam amyu myu hpe hkam manna ai, kade ram du hkra rai nga tang yang, Madu Yesu Hkristu hpe e Kawa Karai Kasang gaw myi man kayin kau hkrum ai wa zawn ngu ai. Ndai re, ndai ga si nan dai ni anhte a matu manu mana myit hta yawn hpa re, kalang lang anhte kanu kawa ni anhte hpe hpa zawn n nawn ai ngu na, kayin kau da ahkying ten hta anhte kraw kata kade ram hkam sha, i, kalang lang anhte masha kaba ni anhte hpe nau n yu n gawn wa shaloi anhte gara hku hkam sha, Ndai rai nga, ya ndai Madu Yesu Hkristu hkam sha na tsinyam mung, ndai re lam, ndai myihtoi laika kaw e, yu yu shaloi mu lu ai re. Dai rai majaw anhte gaw, ya ndai Christmas ngu ai ladaw hta Madu Yesu Hkristu mungkan ga yu sa gaw, kaning re hku na yu sa wa rai ta, ngu shaloi, shangun ma langai hku na yu sa na re. Hkraw hkun ai ga na maku zawn, shi tu ra na re, ngu ai hpe mungga hta yu shaloi mu lu ai. Bai tsun nga, yu tsawra na zawn n re ai da, shatan nhkan mung hkrum na re da, yawn hkyen hkrum ai, n kaw n law hkrum ai, zingri zingrat hkrum na, rai timung, tara tawt lai wa gaw n re, ngu hpe, chye shangun mayu nna, myihtoi ga gaw ndai hku tsun ai. Anhte a matu hkala nba hkrum na re, anhte shut ai majaw ahpye alam hkrum na re, anhte a gawng kya ra rawng ai majaw ari ahpri hkam na re, lam dam ai sagu ni a matu yubak hpe gun na wa re, ngu na, mungga kaw dai hku tsun dan da hpe mu lu hku re. Rawng ai mi ha tsun ai hte maren, ndai zawn re tsinyam tsindam hkam nna, mungkan ga de yu sa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau la ai dai ni anhte Hkristan ni anhte kamsham ai ni gaw, kabu gara na malai, pyaw lung pyaw lang pyaw an sha nna, kabu gara shiga langai hku hkap la na malai, tinang a pyaw hpa lam hpe mahta nna, Christmas mat ai lam ni law law nga ngu hpe mu mada lu re. Dai majaw anhte gaw dai zawn re lam n byin u ga, 1 Petru a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 10 kaw na 15 kaw yu ai shaloi ndai lam ni hpe, hpa majaw myihtoi ga kaw jau anhte hpe sharin da ta ngu ai lam ni hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la lam azin ayang hpe e, mu shangun mayu majaw shangai wa sai. Dai rai majaw, Hkristu a nni nhkri gaw na a hpung shingkang tai na matu re, wenyi hta sakse hkam nga mu, aten hkum tam, aten hkum lata, shinggyim masha a matu sumsing lamu na yu ai, chyoi pra ai wenyi re hpe dum mu. Ndai kabu gara shiga hpe tsawm sha gawn dan mu, tara maigan ni hpe, Madu Yesu Hkristu hpe n chye ni hpe, ndai Christmas ten ngu gaw kabu gara shiga hpe hkaw tsun sakse hkam ai ahkying aten re, lamu kasa ni yu nga na re hpe, galoi mung myit dum mu. Hkristu dan pru ai lam gaw mungkan a myit mada ai lam kaba ngai mi byin wa na matu re, nanhte a madat mara ga hpe e npawt tawn nna, dai Christmas hpe kabu gara sharawng awng ai hte hkap la mu, dai kabu gara shiga hpe mungkan de chyam bra wa hkra hkaw tsun mu, ngu ai hpe madung tawn ai lam mu lu re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Christmas ngu gaw pyaw an na matu n re ai, yubak hpe gun kau ai wa du sa ahkying ten re ai majaw, dai hpe myit dum let, dai lam mahkra hpe yubak naw lu nga ai ni shing n rai, yubak hta law lup nga ai ni hpe hkye mawai la amu hpe mahtang madung dat nna galaw let, Christmas hpe kabu gara shanglawm daw jau nga ga, ngu ga saw let, hpungdim ai hku re, mungga hpe na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. 想落耶稣，想落耶稣，梦甘定啊可看我，就像我在，心爱我在，梦甘定啊给么定。 Jiwe jiwa, laksak kola, ante a nga shara, shang lo Yesu, shang lo Yesu, ante a aung bata. Tip lu tip sha ai kaw na shalawt na wa, Satan a hkam kaw na shalawt na wa, tu shang wa sai, Wunpawng Meshia. Shang law Yesu, shang law Yesu, mungkan ting a hkawhkam wa, du shang wa sai, shing ai wa sai, mungkan ting a hkye me